Lawana Nani 9. Dawan lâ kasak daukan ba tingkika. Kupi aiskakira ni mamyunamni, du Dawan, man diara aihkakira nani daukisma ba dahra aisamni. Uba lilia tara taki pali pulamna, lawana nani aiwanamna man ninamra, du Laih Purara Pali sma ba. Waihli nani ba ai ninara taki mawanra kauhwi prui banghwan. Man sika yang raitki kasak ba daukram. Man tronkamra iwram, kasak tankara kumi bani warkka mana yabi. Nisan nanira lui daukram. Upla watawi nani ba sauhki tikram. Witin nani nina ba diki sakram ban kaiara. Waihla nani pruanka ba ban kaiara kabia. Tawanka nani slingbi tikram ba kli baha nanira lukaia tanka sin apu takaskan. Sakuna Dawan ba ban kaiara king aimakisa. Witin ai traunka ba lâ daukaia dukiara ridi daukan sa. Witin lâ kasakkira aisi, tasba na laka daukbia. Upla sutra ai warkka praiska kat yabia. Taiban laka munhtara uplika nani ba Dawan bui kan kahbia. Taim saura nani balbia pyuara yukukbia. Dawan, manra ninam kakaira nani ba ai yukuwaika baku mai bribia. Ya manra mai pliki uplika nanira, Dawan, man lulki swiras sma. Dawanra lawana aiwani banghs, witin Sayanra iwi ba. Witin daukanka nani ba dahra aisas nisan nani tilara. Witinka tala mana aibapaia paiwi ba patkas nani dukiara ai kupia kraukisa. Inanka nani ba witin ai auya tikras sa. Dawan, umpira ai kaiks. Mispara ai kaiki uplika nani ba nahki sairka paski ba kaiks. Prura durka bila wina ai sakisma. Baku yang Sayan luhpika mairin durka nanira mamyunra nani sut maikamna. Yang lilia tara taki pali pulamna swaki ai sakram bamna. Nisan watawikira nani ba unta salkan ba bilara kauhwan. Witin nani ilis paski yukuki swin bara mina nani ba ai blakan sa. Dawan ai tanka marikan. Kumi banira ai warkka mana kat yabi lâ daukan ba wal, watawikira ba klauna ai mihta warkkara kauhwan. Watawikira nani bara upla Gâdra ai auya tiki nani ba pruan nani tasbaiara lakbia. Diara luha uplika nani dukiara Gâd ban ai auya tikbia apia. Umpira nani bila kaikanka bri ba sin ban pali wih tiwbia apia. Du Dawan, bus. Waitna ba swirka karna takbiara, nisan watawikira nani ba man mamwanra balka laka daukma. Du Dawan, yas witin nani sibrin takbia. Yarka tanka bribia, witin nani ba prura wal kulkan ba.